Hey, Orvesen. Se nyôr hen a baby yen, lodge nyôr. Ka baby yen ne ze. To wa kule. Na se tu mo. Baby ya ngwa se yanga. Mo m fatyô u tsan kwagh ne ga. Eh? U tsa ka nyi kwagh yere? M fatyô u tsan kwagh ne mo na na nyima mo ga. Mo kwagh ne nya ka baby. Mo m fatyô u tsan kwagh ne. U tsa ki ne ngana o sa sha gugu, baby. O wa shi wa to ko se fulani wa. Mo m fatyô u tsan kwagh ne ga. M fatyô u tsan kwagh ne mo na na nyima mo, kwagh mo tsen mo. Gambe ne yô shi shuki shuki, a ka yô a si me kim. M fatyô u tsan kwagh ne vea we ga. Okada, m soo me va mo hen ijiir i tsembelee ga. Orvesen, a bee m yem ka ijiir i lu standard er ior ne nahan yô. M yem kure tuma mo, se tum mo yem. Orvesen ne. M soo ka ijiir i tsembelee. M soo ka ijiir i tsembelee. Se tum mo yem, mo. Ka ijiir i tsembelee mo m soo. Ka ijiir mo yem. Baby wam venda. Ka nyi lu zan hemen ne? Mo la u kaa, m soo ijiir i tsembelee. I wene ba mi me ba len ke ya. A va a mo hen ijiir, baby wam venda ye. Ijiir wase ga mo nan ka nyima. Gambe doo ga, ka ve gba hii eren shoki shoki ya. Kwagh u eren ke ya ga. Ka hen 24 Hours Lodge. Ula u za u lu ken iyou mba a mba orthopedic bed. Orthopedic ka nyi? Orthopedic ka gambe u ka u za yav sha mi ne sôr u iwenge yô. We ma partner wou, ka u yav sha mi a sôr u iwenge. Nahan kwagh hii nahan ya ga. Ka kwagh de, kwagh hii ka her la, kwagh hii due yem yem ken tar. Za ôr u kwagh cii ne, ma u kera ôr mi tsembelee ga nahan, me yem, nahan me yem a baby wam le. 24 Hours Lodge ngu sha dia number 12, Asema Igegwe Street. Shabak. Okay. Hi Gboko? Een. Yes. Hi Gboko me yem a baby wam la ga. Mo yo ya ma irritate. Simba yem ka ji, Simba, one for the road. Yes. Nahan me ga. Or a mo na m lu tôôn ne, m lu ve orgaren nahan, iyange la mo m eren a? On the 27th, u peren ka iyange ne nahan, ka iyange i lu nan ne msaanyol shi i lu bughun ijiir la je la. Iyange la, i ji sha Kairo ngu van. Mbolo una lu, Baba Yeve lu, Solomon JP una lu, Akpeja la lu. Yô, amba ado nahan ve lu cica cii. Amba Igbo je. A lu nan ne msaanyol ijiir la, a lu bughun ijiir la ne, i seer henge. Always na u wa gari u wa liko ha aka lu ne. Mo yo ya ka one for the road. Me yem, mo da en very jet heen ye. Ita je. Yeah. Always ba shi mo da. Ijiir cha kwagh. Ka tu mo ya. Mo ya ka gwa tonga je. Ka tu mo. U tu tu se ijiir tu doo. Tira nana. Ngu se tu mo ga. Ngu se tu ga, se tu kwagh me. Se soo kwagh nyian hen Gboko ga, se tum o. Ka se yem, se tum baby. O, me te su kwagh o. Me kaa se yem. Nenge. Ka hi Gboko heen ka mo, ka hi Gboko ka se yem. Okay. Then go go ri ya me. We Jesus. Jesus. O, se tile ga. Tile, tile. Ma ngo hima he.